Naq mamej yetoq kawan skutz'in. Jun cham mamej ay kawan skutz'in. Max nupay jun ix yetoq naq awom itaj. Junxa ix max nupay yetoq naq watx'lom xan. Yet jun sk'ual max toj cham yilon ix nupan yetoq naq awom itaj, kax max q'anlen cham b'ay ix tzet yek' sq'inal ix. Max taq'wi ix: Kaw wal watx' yek' hin q'inal, palta ay jun wochwan tol chi yaq' nab' junjun k'u, yet axka tu' ay k'al ya'ejal an witaj. Junxa sk'ual max toj cham yilon ix kutz'in tol nupan yetoq naq watx'lom xan, kax max q'anlen cham tzet yek' sq'inal ix. Max taq'wi ix axka ti': K'am hin b'ilk'ulal, asan jun chi wochej tol masanil k'u taqin k'al, k'am nab', kaw wal chi ay yaqan k'u, yet axka tu' watx' chi yun taj tx'otx' xan, kax kaw chi yun kankan ok tx'otx'. Max na'ob'tanej cham yib'an tzet max yal junjun heb' ix kutz'in cham tu'. Ta jun ix chi yochej nab', kax junxa ix chi yochej tol taqin k'al yul yib'an q'inal, maktxel b'ay junoq ix chi watoq wochwan. Nab'alej chi yaq' kanoq. K'am b'aq'in cha watx'nej masanil tzetaq yochwan maktxel yul yib'an q'inal. Yuj k'al tol chochej watx' chi yun a kanoq b'ay, yujtol maj je' yuneni.